Hátskwi shé:kon sewakwé:kon, skennen'kó:wa ken? Ne kí:ken òn:wa wenhniserá:te ne kí:ken kanhratarí:nes aorihwà:ke. Ne kí:ken kanhratarí:nes. Ne kí:ken kén:ton a pandemic, epidemic, infectious, tóka' ni' contagious virus, sickness, tóka' ni' bug that goes around. Ne kí:ken kanhratarí:nes. Sok nè:ne kèn:'en ne kí:ken COVID kanhratarí:nes, the COVID pandemic. COVID kanhratarí:nes. Sok kèn:'en kánhra. Ne kí:ken a sickness, disease, virus, tóka' ni' bug. Kánhra. Sok kèn:'en iaorà:tskon. Ne kí:ken it's contagious, infectious, tóka' ni' easily acquired. Iaorà:tskon. Sok kèn:'en ohén:ton sha'kanhrá:tarine tóka' ni' árekho sha'kanhrá:tarine, before the pandemic. Ohén:ton sha'kanhrá:tarine tóka' ni' árekho sha'kanhrá:tarine. Sok nè:ne kèn:'en ohnà:ken aowatenhratarinéhsi. After the pandemic, ohnà:ken aowatenhratarinéhsi. Sok nè:ne kèn:'en ne kí:ken shontontáhsawen wa'kanhrá:tarine. When the pandemic started, shontontáhsawen wa'kanhrá:tarine. Sok kèn:'en wahatinhotónnion akwé:kon. They closed everything. Wahatinhotónnion akwé:kon. Sok kèn:'en wa'tewatonhwentsatá:se. It went around the world. Wa'tewatonhwentsatá:se. Sok kèn:'en wetewatatí:teron. We all stayed home. Wetewatatí:teron. Sok kèn:'en wa'tetewatatohtáhrho. We all distanced ourselves from each other. Wa'tetewatatohtáhrho. Sok kèn:'en tóka' wesaié:na' enhsì:ron ki' wáhi onkenhrá:tarine. Ne kí:ken I got the pandemic. Tánon ne kèn:'en ne kí:ken iah tewakenhratarí:non. I didn't get the pandemic. Iah tewakenhratarí:non. Sok nè:ne ken' nonkwá:ti tóka' í:se' wesaié:na', ne kí:ken enhsì:ron wesanhrá:tarine. Tánon tóka' iah tesaié:non'. Iah tesanhratarí:non. Sok nè:ne akaónha ne kí:ken wa'akonhrá:tarine. Tánon tóka' iah, iah teiakonhratarí:non. Sok nè:ne raónha wahonhrá:tarine. Tánon tóka' iah, iah tehonhratarí:non. Sok nè:ne aónha wa'onhrá:tarine. Tóka' iah, iah teionhratarí:non. Sok nè:ne í:'i tánon í:se' tóka' ni' í:'i tánon akò:ren ne kí:ken wa'onkeninhrá:tarine. Tóka' iah, iah teionkeninhratarí:non. Sok tewakwé:kon tóka' ni' í:'i tánon ne akohrèn:shon ne kí:ken enhsì:ron wa'onkwanhrá:tarine. Tóka' ni' iah, iah teionkwanhratarí:non. Sok teseniiáhse weseninhrá:tarine. Tóka' iah, iah teseninhratarí:non. Sok nè:ne kèn:'en sewakwé:kon wesewanhrá:tarine. Tóka' iah, iah tesewanhratarí:non. Sok nè:ne kèn:'en nè:ne tekeniiáhse tsonathonwí:sen tóka' ni' é:so kón:ti tsonathonwí:sen tóka' ni' katshé:nen ó:ni' wa'otinhrá:tarine. Tóka' iah, iah teiotinhratarí:non. Sok nè:ne kèn:'en ne kí:ken tehniiáhse rotisken'rakéhte' tóka' ni' é:so rá:ti rotisken'rakéhte' tóka' ni' ó:ni' tsonathonwí:sen tánon rotisken'rakéhte' ne kí:ken enhsì:ron wahotinhrá:tarine. Tóka' ni' iah, iah tehotinhratarí:non.